अरे छोगू, अरे कई अभी तक पड़े रहो छोगू? अरे उठ रे। अरे गंगू। अरे कई यार, तो अभी तक पड़े हो यार। नहीं गंगू, कई हालचाल? घणा दन में आयो रे। हालचाल तो बढ़िया, पर थारा हालचाल कई हुई गया यार? ये थारी दाढ़ी बाल कहाँ गया यार? अरे थके कई बताऊं? हाँ? तू तो चली गयो था उदयपुर। हाँ। और वी अपनी फलाना गांव की भुआजी शांत हुई गया, तो गोरनी थी नी कल। गोरनी हुई गई कई? फिर? अरे आज जिमणो जी करे। ए छोरा ना। हाँ बाबूजी। अरे, म्हारो दोस्त आयो है, चाय वाय बनवो और ओका अंदर शक्कर, पत्ती, लौंग, इलायची, अदरक, ये सब मत डालो जो, जल्दी उकाल लाओ। और पिराणा से पाणत नी करनी अपने। वाह रे छोगू, तू थारी बचपन की आदत नी भूल्यो पिराणा से पाणत करने की, है ने? वा कई भुलाए के? अरे यार, वास्तव में तू आ बचपन की बात भी नी भूल्यो अपनी। कहाँ की? अरे अपन डब्बा लीन खाल में गया था, थारो डब्बो ढोलाई गयो थो, तने पिराणा से पाणत करी थी। छोड़ यार। हाँ? अरे छोगू, यो अपनो दो नंबर वालो केस है कई? अरे हव रे, यो उच केस जिने उड़े दिया था फेस। ले चाय ले तू तो। चाय बने छोरा ना, ना यार। कई गयो? चाय यार। तने बचपन की याद देवे थी यार छोगू, बचपन की याद देवे थी। है ने? घर की चाय पी पीन हूँ असे ही गोठ रहे। अब थारो गलो साफ होएगो, गरारा हुई गया थारा। आई सुन। हाँ। पण पिराणा से पाणत करना में तू भी कई कम थोड़ा है, गंग्या। याद है थका धर्मशाला वाली बात? याद है कि नी? याद है, तू मत, हाँ। मत याद देवा तू। अरे सुन तो सही, जिमणा जई रिया था, थका उना हड़क्या टेगड़ा ने काट्यो, तो तने काकी के जईन बतायो, न उन्ने क्यो, तो तने उके जईन काट्यो। तन भी करी कि नी करी? मत याद देवा, मत याद देवा नी, यार। म्हारा बारी मत दब्बो। बात तो अच्छी रे। रुक तो। ए छोरा ना, अरे पाणत करना जाओ, लाइट आई गी, अल्लू ना म पाणी छोड़ो रे। असा ही छोरा ना सुना थोड़ी, औलाद इनकी 12 बजे। दादा। हाँ छोटे। अरे ये झाड़क्या ना रे, रास्ता में जई जावे। अरे इनके काटी आजे यार कोई दिन। छोटिया। हाँ। खेता तो आई गया अपन। हाँ। लेकिन थका आज एक बात समझ में आई। कहाँ की? ये बाबूजी उनका दोस्त का साथ कई की रा था यार, पाणत न पिराणा किन। बाबूजी तो इन्हें सीधा सीधा यूं की रा था कि वे पिराणा से पाणत कर देता। पिराणा से कैसे होती होगी यार पाणत? लोग, मका तो कई समझ में नी आई री यार। अरे यार दादा देख, वा सब पिक्चर मका मालूम है नी कैसे कई कई होए। पर देख बात असी, बाबूजी चैंपियन था, उनने कई क्यो कि हूँ पिराणा की पाणत में चैंपियन। अपना दादाजी केता न बाबूजी पिराणा की पाणत फेर्या था। तो अपने भी सीखनी तो चाहिए यार, अपन भी चैंपियन होना चाहिए। बात तो थारी सही है। आज एक काम करा, अपना पिराणा हेड़ ला और कर दा पाणत पिराणा की। हाँ। खोली में से हेड़ ला। चलो। चलो। चलो, चलो। आज तो पिराणा की पाणत करीन मानांगा, आज यूं नी मानूंगा। हेड़ ला खोली में से पिराणा। दादा। हाँ। अरे, यो खोल नेकड़ा। खोल, यो खोल, खोल पहला, यो खोल। धीरे, धीरे। ए, खुली गयो। यस। आगे को, आगे को। यो भी खोल, यो भी खोल। रुक, रुक, रुक। खेंच, गारो खेंच। अरे, छोड़। गारो खेंच, जान दे रे। पानी जान दे। थका सीखने की सीखनी यार। अरे यार, सीखी रो, गारो। अरे, गारो खेंचा नी हुआ ये। खेंची तो रियो। छोटिया। हाँ दादा। नरी देर हुई गी जा, देखा यार, भी गरड़ अरड़ तो नी भरेगी? जा तो, जा। हाँ यार, रुक। फटाफट देखे जा तो। देखी ना। आजा। ओ दादा, सब गरड़ ना भरे गी रे, जल्दी नेकड़ा फेर रे। अरे कर रे, क्या हुआ कर रे भाई? अरे बंद कर। अरे यार, ये तो बंद नहीं रही। उतर भाई, नीचे उतर। रुक के मारी बात कर लेता यार। अरे यार दादा, पिराणा से नेकड़ा नी फिरता यार, कई करा अब पाणी अरे यार, बाबूजी कसा करता था यार, मगर तो कई समझ में नी। एक काम कर, सरी का मका लगा बीच में कूदीन बंद करनो पड़ेगा पाणी का। अरे होएगो, ऐसा होएगो। रोक, रोक, चल, चल। ना, ना, ना। अरे मैं तो बंद होएगी, मां से। अरे बंद कर रे। अरे दादा। अरे सब भले यार। अरे बंद कर रे, बंद कर रे, जल्दी बंद कर। इतना पाणी कर रो। अरे बाजू पाणी अपनी जान ले लेगा। अरे बाबूजी मारेगा रे। मां सोएगो पाणी। भाग, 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 भाग। कसी पिराणा की पाणत रे दादा। अरे भगवान रे, अरे भगवान, तो हमारे साथ क्यों करियो रे? बाबूजी बहुत मारेगा। अरे मोटर बंद करना चल रे। मोटर कैसे बंद? अरे चल मोटर बंद कर। काय के पिराणा के पाणत रे दादा। भगवान, कई करो रे थाना, अरे बाबूजी भारी मारेगा मारा भाई। अपना से नी सिखाई या पिराणा की पाणत, जबकि बाबूजी चैंपियन है अपना। अरे भगवान, या पिराणा की पाणत तन बनई च क्यों हो? दादा, पिराणा पाणत तो सिखाई नी यार। अरे तू रुकिया। खेत डबक डोल भरे गयो यार। अरे बहुत ही गयो रे, पिराणा से पाणत तो हुई नी। एक काम करो, पिराणा से जईन मोटर बंद करे आंदा तुम। अरे रुकिया, थार से नी होगी, हूँ जाऊँ पिराणा से मोटर बंद, हूँ अरे हूँ करूँ, तो रुक। अरे थार से नी होगी। रुकिया। अरे ऐसा कैसा बंद नी होगी, मार से बंद नी होगी, फिर किससे होगी? मका याद थी कि तू मगर बुलाई ले, वो थार से बंद नी होगी। अब झुर्राटे मत खाए, चल हट यहाँ से अब। हट यार। अरे घणी टेम हुई गी न छोरा ना आया ही नी, क्या सवेर का गया, लाइट भी अलग बंद हुई गी, देखीन आणो पड़ेगो यार। ओ तमारी माँ का रे तमारी औलाद ना की, ज्यादा तो हूँ को कि यो कई करियो न क्यों नी आया। अरे महंगा भाव का आलू सड़े देगा रे, सब डबाडब खेत भर दियो। कहाँ गया रे? अरे तमारी भैंस की पूछड़ी रे तमारी त। अरे इनका ही ढूंढी रह्यो हूँ ना, ये यहाँ पड़ी है औलाद ना। अरे पाणी भरे गयो रे पूरा खेत में, उठो ना रे तमारी उठो। अरे कई उठता क्यों नी रे छोरा ना? उठ जरा, उठ। अरे कई सुनूं थारी बात सुनूं, अल्लू ना खराब करे। ओ बाबूजी, ओ बाबूजी, ओ बाबूजी रे, ओ बाबूजी रे, ओ बाबूजी रे। अभी थका भी बताओ हमें। अरे हमारी गलती कई है, अरे बाबूजी? बता, बता बेटा, कई करियो ये सब यूं है? तू बता रे दादा, मारा दुखी रियो सब। बाबूजी बहुत ताव में हूँ, बाबूजी मत मारो हमारा। समझ तो की रिया था सवेरे यार। कई क्यो है ना? अरे भी पिराणा से पाणत की भी गया बात। कौन पावणो आयो तो तमारा दोस्त, उनका सामने तमने तो क्यो कि हूँ पिराणा से पाणत करतो तो, तो हम भी सीखी रिया था पिराणा से। जब पिराणा लाया था, हमने पूरा किया। पर हमारे से तो हुई नहीं। अरे, तमारी औलाद ना की। रो मत, सुन जरा बात का। जो तम की रिया है नी, कि म्हारा दोस्त आया था, अभी अंकल आया था ना तमारा, बात यूं हुई री थी पिराणा से पाणत की बेटा गोतो, कि हमारा बाप दादा जो था नी पेला, थारा बा नी, ये हमारे क्या करता कि पिराणा के पाणत मत कर ले जे। इको मतलब यूं होतो थो कि कई भी काम का सीधा ढंग से नी करीन, उल्टा ढंग से कर ले। और जो बात है ना तमने सुनी कि तम बात करता था दोस्त से, बेटा हमेशा नी आंखों देखी कानों सुनी बात सही नी रही है। पेला उनी बात के समझो और नी समझ में आए तो कोई से पूछी लेणो, ठीक है? और या आज जो गलती करी नी, या तो पेली बार थी। चलो, अब गलती माफ है, तो तमारी जी घर बाट जोवे है। चला माँ, चलो गाड़ी बैठो माँ साथ, उठो तो, चल।